Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq dá dèsháng rá tiqkvt pvlàcè nònggùn lúshìlv́m Gvray svng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 23 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà vzv̀ng rø̀lv́m wàí Piterí Kristu vchà ngò we. Yesu nø Kesaria Pilipi gùrwang svng tuq ráì dvgvp ang koqcv́nrì svng, vsvng angcè pè ngà nø kagǿ ǿngà we dang vsvngrì kadø wae wa røtnòe. Angmaqí tiqmaq wani tìløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremiya íe, mø̀íni kàshvtutshúrì kèní tiqgø gø íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng inì namaqí nà ngà kagǿ íe wa dèdvmshaqe a lòe. Simon Piterí vtà ngò nø, nà nø cúnshì pè Gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng, Yona angcè Simone, nàí nø ìshøt èlú nòe. Pwálv́m wani yalòng nø vsvngí nà svng dètv̀n we mø̀í, muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètv̀n we íe. Ngàí rá nà svng vlvtnøng, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Sùpvng dang ang jórnònggùn ni shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò. Ngàí muqlàng múngdà nò shv̀mzoq puq nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí vdù ngò we kapà ínìgø, muqlàng taqlap mø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèla ngò we kapà ínìgø, muqlàng taqlap mø gø shvlángshaq ív̄me a lòe. Wekvt ang nø Kristu í we tiqgǿgǿ svng mvshønlv́m rvt angí koqcv́nrì svng dvká mòe. Yesu shì nø rá zun lung dang dvtáòe. Wenila kèní kukaq Yesuí ang nø Yerusalem svng di nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvrarì wv̄l taq dvshàlv́m mvme pv̀n tø̄nshì nø shvt bǿò dá ngí vshø̀m ni wani taq zunlv́m í we tvrà ang koqcv́nrì svng dvtá pà ngòe. Wekvt Piterí ang svng tiqtung kaq shø̄ rò nø, ang svng nga nò nø Gvrayí leq gàr daq vkangpèá wedø nø kádvgvp gø mènàhǿm lú ngò a lòe. Inìgø angí lè nø wv́rboqshì nø Piter svng, Satané, ngà mèpvng kaq vyērshì. Nà nø ngà dvpvt vtøp rà èíe. Nàí dèda mò we nø Gvray nøt nó màra vsvng lap kèní wa dèda mòe a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mvdv̀m kaq tá lú nì we Vkàngpè Yesuò dvbùshv̀ng mòngkà taq Vpè Gvrayí rvgaq tø̀m vsvngrì kaq svng shìwvt mvrà taqkèní chutchv́nglv́m rvt lòngzàpè Yesu Kristu kaq svng dèzv́rà daqshà dø Vkàngpè Yesu Kristu taqkèní gø tiqdvtv̀ng bashà rvcv́ng cèrì kv́m vsvngrì shvngbe dvciq lvpat mvre lare chutchv́ng we jejú ìshøtrì vtoshì lúnlv́m rvt angò lv̄mboqrì taqkèní vgō pè í we Simon Piter kaq svng rvcà ngò nø rvgaq tø̀m taq shvngø̀mré svng øpkv́nglv́m vmíng vkv́ng muqlàng múngdànò vmíng vkv́ng shv̀mzoq puqlùng svng tvleò we svng yv́ng lúnshìe, tá lú nìe. Yadang svng dvdvm nø cúnshaqì we lvpat taq tā svng mvrà vchutkélv́m gø gvzà vchaknge wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré kaq svng gø bvttut vléshì mvdaq wa lòng svng gø yv́ng lúnshìe dvkv́me. Shvngø̀mréí shør we vdùng taq mv́ng nøt lø̀mlø̀m shòshòwa tiqdvciq shvzøngshì nø ìshøt vtoshì lúnlv́m pvlàcè nònggùng kùngà lushì lúnlv́m rvt mv́ng Vkàngpè Yesu nø shvrónge shóngshìe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø vpǿì we pèmènvm chvngmaq rvgaq tø̀mò túng dvrá laqyà rì taq wa cúnshì nø nònggùn lushì we mø̀í dø Gvray svng í zi we cúnshì we Gvray svng mòngkà dvrá taqkèní mv̀ng rvtø̀ vrv̄m vjú røtshì nø cv́n dvgøm weí nònggùng kùngà angshv́r angshv́r lushì lúnlv́m mvshèr we dvlik gvzv̀m we Satan wv̄l taqkèní lutshì lúnlv́m Gvray bø̀ng svng rvtø̀ vrv̄m vchàng nø vjú røtshì weí pvlàcè kv́mnøt nònggùn lushì lúnlv́m dvkv́me. Vrá nø rvgaq tø̀m taqø Døngman we Gvray svng dvrá mòngkà shvngø̀mré túng dvrá vdùng taqø mòngzø̀l dø cúnshì nø shvzøngshì lún kvt wa. Tv́n dvgá nìgø Gvray svng múngdàn taq shutshú dvng lúncè vl lúnlv́m gúng lúnlv́m í longe wa nø Vkàngpè Yesuí dvkv́m we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt vtōshì leq lúnnøng.